Yoo, Ablade abii, kɛ okwɛ Kpone TV lɛ nɔ ŋmɛnɛ, wɔyɛ Sega Gɔŋ nɔ, Sega Gɔŋ nɔ ŋmɛnɛ. Abaatsi ŋshɔnaa yɛ Kpone. Ni wɔŋ ni abaaja ŋmɛnɛ ji Nyaŋkɔmle. No hewɔ kɛ okwɛ Kpone TV lɛ nɔ ŋmɛnɛ, wɔyɛ Sega Gɔŋ nɔ, Nyaŋkɔmle pee lɛ naa ni ato kusum ni akɛbaaja lɛ ni akɛbaatsi ŋshɔnaa. No hewɔ kɛ okwɛ Kpone TV lɛ, ŋmɛnɛ atsi ŋshɔnaa yɛ Kpone, atsi ŋshɔnaa yɛ Kpone, ni wɔyɛ Nyaŋkɔmle pee lɛ naa ni fee kusum ni akɛbaaja lɛ kɛ anyɛ atsi ŋshɔnaa. No hewɔ kɔmɔ ni wɔkwɛ nibii ni baaya nɔ yɛ Nyaŋkɔmle pee lɛ naa. Tamɔ bɔ ni wɔtsɔ nyɛ wɔwie lɛ, ŋmɛnɛ atsi ŋshɔnaa yɛ Kpone ni aja Nyaŋkɔmle. Aha, aja Nyaŋkɔmle ni akɛbaatsi ŋshɔnaa. No hewɔ kusum lɛ, nihoomɔ nibii nɔ ni wɔbaana akɛ enɛ wuɔ ni asaa he fɛɛ fine. Asaa niyenii nibii ni akɛbaafee kusum lɛ. No hewɔ no ji nɔ ni ona enɛ wuɔ ni agbe ni asaa he fɛɛ fine. Kɛ okwɛ biɛ lɛ, obaana akɛ oblahii abii lɛ hiɛ dɔ ni afo nibii. Aha, nakai ji bɔ ni kusum lɛ shikamɔ yɔɔ. Aha, kɛ o follow GaDangme kusum lɛ jogbaŋŋ, obaana akɛ kɛ afee niyenii yɛ page lɛ naa, hii titri ji mɛi ni feɔ. Yei lɛ, kɛ amɛba, amɛbataa sɛɛ ni amɛkwɛɔ. No hewɔ kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ hii ni yɔɔ biɛ nɛɛ ni atsu niyenii lɛ he gbɛjianɔtoo yɛ biɛ nɛɛ. No hewɔ kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, wuɔ ni asaa yɛ nuu ni hiɛ ni asaa he fɛɛ fine. No hewɔ ŋmɛnɛ aja Nyaŋkɔmle, aja Nyaŋkɔmle yɛ Kpone, akɛbaatsi ŋshɔnaa, akɛbaatsi ŋshɔnaa. No hewɔ tamɔ bɔ ni wɔwie lɛ, niyenii lɛ he gbɛjianɔtoo nɔ ni obaana akɛ enɛ akpɔ shitɔ, akpɔ shitɔ ni nuu nɔŋŋ ni kpɔɔ shitɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, nuu nɔŋŋ ni kpɔɔ shitɔ, akpɔ shitɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, nuu nɔŋŋ ni kpɔɔ shitɔ. No hewɔ wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni kusum lɛ fɛɛ baaya lɛ. Niyenii ni abaafee, wɔbaabi niyenii lɛ gbɛi kɛkɛ, wɔna bɔ ni nɔ fɛɛ nɔ baaya lɛ. Aha, yɛ Nyaŋkɔmle pee lɛ naa yɛ Sega Gɔŋ nɔ. Itse kɛba. Dabi, na kɛba. Tamɔ bɔ ni wɔtsɔ nyɛ wɔwie lɛ, ŋmɛnɛ ato kusum ni akɛbaatsi ŋshɔnaa ni. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, wɔyɛ Nyaŋkɔmle pee lɛ naa yɛ biɛ nɛɛ ni ato kusum lɛ, ato niyenii he gbɛjianɔtoo ni akɛbaafee kusum lɛ. No hewɔ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ mɛi ekome enyɔ ni wɔkɛ amɛ agba sane kuku ni wɔkwɛ, wɔbi amɛ daa sane ni wɔkwɛ bɔ ni kusum lɛ feemɔ kã shi yɛ biɛ nɛɛ. Aha. Wɔyɛ wɔnukpa ko yɛ biɛ, wɔkɛ lɛ baagba sane koni wɔkɛ kã shi gbɛ, wɔkɛ lɛ baagba sane koni wɔkwɛ bɔ ni kusum lɛ kãmɔ yɛ biɛ nɛɛ. Ofainɛ, ogbɛi? Ofainɛ, migbɛi ji Joseph Tetteh Andy Lee, mi ji Nuertey Tsɛ We fɛɛ Otsiame. Nuertey Tsɛ We Otsiame. Ofainɛ, wɔbaabi akɛ, ŋmɛnɛ mɛni kusum pɔtɛɛ atoɔ yɛ biɛ nɛɛ? Ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ, eshɛ afi. Ni mɔ kusum gbo. Wɔto kusum lɛ wɔkɛmiitsi ŋshɔnaa kɛha Kpone maŋ fɛɛ akɛ ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ wɔmiitsi ŋshɔnaa. Ŋshɔnaa ni wɔmiitsi nɔ ji kusum gbo. Bɛ Nyaŋkɔmle, nyɛsɛɛ Soo lɛ, aje Abosu Kofi. Ni aja Abosu Kofi. Ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ aba Nuumo Nyaŋkɔmle naa. Abaafee kusum kɛha lɛ. Wɔ ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ ji be ni atsɔɔ Nuumo Nyaŋkɔmle, eba wɔnɔ. Ni akɛdamɔ, ni akɛtsiɔ ŋshɔnaa. Wɔbɛ no. Ni bianɛ wɔba. Wɔyɛ kusum lɛ nɔ wɔtsuɔ ni nyɛkɛba nɛɛ. Yoo, nyɛ kusum lɛ nɔ wɔtsuɔ. Wɔbaabi akɛ, ni wɔba biɛ wɔna akɛ afee, ato niyenii he gbɛjianɔtoo srɔto. Wɔbaabi akɛ, mɛni niyenii pɔtɛɛ afeɔ ni akɛtoɔ nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ? Yoo, niyenii ni atoɔ ji, klɛŋklɛŋ kɛ aba nyiɛ dã, kɛ ase bleach aloo schnapps. Afɔɔ eko akɛyeɔ ŋkpai kɛha jemawɔŋ akɛ ŋmɛnɛ kɛ eba ni wɔyɛ biɛ, bɛ ebe eshɛ. Ni abaaja lɛ. Aha lɛ niyenii ni afee kusum kɛha lɛ. No abaadamɔ no nɔ ni abɔ lɛ amaniɛ akɛ ŋmɛnɛ ji be ni etsiɔ ŋshɔnaa. Ni wolɛiabii eyaaa wuo. Wɔ bɛ no ni wɔba, wɔbato nakai kusum lɛ. Bɛ nibii ni shi nɔ ji wuɔ kɛ edaji, mutsuru kɛ nibii nibii ni akɛtoɔ kusum lɛ. Bɛ no wɔje shishi, wɔtsu nakai nii lɛ. Wɔgbe wuɔ, wɔfolɔ wɔkɛma la nɔ. Bɛ no wɔyɔɔ he pɛ ni nyɛkɛba nɛ. Yoo, nyɛgbe wuɔ, nyɛfolɔ nyɛkɛma la nɔ. No wuɔ kɛ mutsuru kɛ nibii lɛ fɛɛ, mɛni niyenii pɔtɛɛ, mɛni ji niyenii lɛ gbɛi ni, kɛ afee ata, mɛni ji gbɛi ni akɛhaa nakai niyenii lɛ? Yoo, niyenii lɛ gbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ ji fotoli. Fotoli. Ni fotoli lɛ, mɛni kɛ mɛni akɛfeɔ? Yoo, akɛ first lɛ kɛ agbe naa, abaaye ŋkpai, kɛ aye ŋkpai agbe naa, jemawɔŋ ni ji jemawɔŋ, abaajie loo lɛ eko kɛwo fotoli lɛ mli. Ni abaajie jemawɔŋ lɛ nɔ kɛha lɛ. Kɛ ajie kɛha lɛ, agbɛnɛ abaajie eko ni akɛbaawo ka mli. Eyɛŋ kɛ etsuru. Akɛbaajɛ anaagbɛ. Nyankɔmle anaagbɛ. Efɛɛ eyɛŋ ni kɛ ajɛ, kɛ ashɛ ni ashwa ni aha. Abaaha aahu kɛ ashɛ Ghana bokagbɛ, yɛ kɛ azɔgleji lɛ gbɛ, kɛ ashɛ jɛi bɛ agbe naa. Wɛ sɛɛ abaaku sɛɛ kɛba. Kɛ aba, bɛ nɔ ni eshwɛ, bɛ maŋbii, mɔ ni osumɔɔ ni oye lɛ, mɔ ko etsiii onaa. Mɔ ni oye lɛ hu lɛ, mɔ ko biii bo akɛ mɛni hewɔ oye, mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ ni etsui sumɔɔ. Kɛ agbe naa, bɛ wɔgbe kusum lɛ naa, bɛ abaaje gbɛ ni aye ŋkpai, ni akɛbi gbɛ, ni akɛbi wala, kɛha wɔ fɛɛ. Enɔ jetsɛremɔ ni ji Shɔ, abaakɔ wolo, abaawo maŋ gbɛ, ni amɛtao wolo yɛ ŋshɔ mli kɛba, abaafã lɛgi kɛya, ni amɛtao wolo, ni akɛba, kɛ akɛba, ni akɛba, kɛ ekpaji, kɛ kpoji fɛɛ, bɛ abaato nakai kusum lɛ yɛ maŋ mli. Kɛ ato nakai kusum lɛ yɛ wolaatsɛ ko eshi, kɛ ato yɛ jɛmɛ, bɛ no lɛ sɛɛ, enɔ maŋkɛ, abaawo wolɛi ni abaafã jɔɔshi lɛlɛ kome, alata lɛlɛ kome. Fɛɛ baafee alata lɛji, alata lɛji enyɔ. Abaawo amɛ gbɛ kɛya, ni amɛya ni amɛyasha tsile. Loo fɛɛ loo ni amɛkɛbaaba. Shi oti ji tsile. No ji nɔ ni akɛfeɔ kusum lɛ. Bɛ kɛ amɛyasha kɛba, bɛ akɛbaaya Nadu jemawɔŋ naa. Ni abaatsɛ maŋ fɛɛ, ni akɛbaatsɔɔ akɛ, be ni able ŋshɔ, loo ni ana kɛba nɛ. Klɛŋklɛŋ kɛ afo lɛ, akɛ yitso baaha Nadu lɛ. No lɛ sɛɛ, abaafolɔ kɛshwie shi maŋtsɛ. No sɛɛ ni maŋklalo kɛ wolaatsɛ, shipifoi, asafoiatsɛmɛi, agbɛnɛ shia shia, ni ji weku shia, agbo 10. Abaaja kɛha shia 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 fɛɛ, kɛ eko shɛ, agbɛnɛ maŋbii, mɔ ni sumɔɔ eko lɛ, aloo mɔ ni taoɔ eko ni eko shɛ, abaaha lɛ eko. Bɛ wɔkɛ kusum lɛ fɛɛ eba naa, kɛ agbe naa kɛ aye ŋkpai lɛ nɔ. Bɛ wɔgbe wɔkusum lɛ naa. Yoo, kɛ agbe naa kɛ aye ŋkpai lɛ nɔ. Baafee mi akɛ okɛ wɔ etsɔ kusum lɛ fɛɛ mli kuku. Ni wɔbaakwɛ bɔ ni wɔyɛ biɛ lolo, wɔbaakwɛ bɔ ni kusum lɛ baaya lɛ, koni kɛ wiemɔ ko ni wɔbaawie lɛ, wɔbaanina bo, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ bo koni wɔbi bo nakai sane. Yoo, shi moŋ nɔ kɛkɛ ni yɔɔ mli ji, jeee ŋkome miba biɛ. Shi miyɛ onukpa ni damɔ minaa kɛba biɛ. Wɔ Nii Shipi Agbleze. Wɔmiisumɔ ni otsi obɛŋkɛ lɛ, koni lɛ hu ewo egbee. Ona akɛ shi, eshi nɔ kɛba. Yoo, ebaafee mi akɛ etsɛ Nii Shipi Agbleze kɛ gbee. Nii Shipi, miikpee bo kɛmiiba Kpone TV. Ŋmɛnɛ akɛ aja Nyankɔmle. Mɛni wiemɔ kuku oyɔɔ wiemɔ yɛ Nyankɔmle ni aja ŋmɛnɛ nɛɛ? Awie fɛɛ moŋ, wɔje shishi wɔshɛ he ko. No kɛji agbɛnɛ wɔbɔi niyeli lɛ, agbɛnɛ matsa nɔ kɛjɛ jɛmɛ. Ofainɛ yoo, ofainɛ yoo. Ora dɔŋŋ. Ofainɛ hu, eko nɔ tsa nɔ. Aha, tamɔ bɔ ni wɔwie lɛ, kusum lɛ nɔ ni atoɔ, kɛ okwɛ, be ni abaatsi fotoli aha, nakai gbɛjianɔtoo nɔ naa, wuɔ ni akɛma la nɔ, ajie wuɔ fɛɛ ni shitɔ hu ni akpɔ, no hu ajie shitɔ nakai wuɔ ewo afã, nakai shitɔ hu ewo afã ni agbɛnɛ ajie shitɔ kɛwo mutsuru lɛ ni akɛma la nɔ. Aha, no niyenii lɛ egbɛjianɔtoo lɛ, nakai nɔ, niyenii lɛ ni akɛbaato kusum lɛ, no ni onaa be ni afeɔ lɛ yɛ biɛ nɛɛ, no nakai ji be ni kusum lɛ yaa, te mitsɔ nyɛ mikɛɛ bo akɛ shi kusum lɛ nɛɛ, akɛ yei, Yei ehooo nii lɛ, kɛ aba pee lɛ naa, yei ehooo nii lɛ, nakai obaana akɛ kɛ wɔnyiɛ kusum lɛ mli, nakai nɔŋŋ onaa lɛ, yei bɛ, nii lɛ ni ahoɔ fɛɛ yei bɛ mli, nii lɛ ni ahoɔ fɛɛ yei bɛ mli, hii sɔŋŋ ni hoɔ nii lɛ, hii sɔŋŋ ni hoɔ nii lɛ, nakai nɔŋŋ ji be ni onaa lɛ yɛ biɛ, no hii diɛŋtsɛ ni damɔ la lɛ ni amɛfeɔ niyenii lɛ ni akɛbaafee kusum lɛ. No wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔbaakwɛ be ni niyenii lɛ baaya lɛ, wɔkwɛ be ni abaafee lɛ, kɛ be ni abaatsi, ofainɛ, Fotoli lɛ aha, koni maŋbii hu ana be ni atsiɔ Fotoli lɛ aha. Ni wɔba Ga pee lɛ naa nɛɛ, atsi eko akɛ atsɛɔ lɛ Mushɛ. Ŋmɛnɛ atsi Fotoli, wɔbaana nɔ be ni afeɔ lɛ kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. No kɛ oyɛ Kpone TV lɛ nɔ nakai nɔŋŋ, ŋmɛnɛ atsi, ŋshɔnaa yɛ kpo, no niyenii ni akɛbaafee kusum lɛ gbɛjianɔtoo nɔ naa, no nɔŋŋ ji nɔ ni onaa. No wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, ekwɛ be ni nɔ fɛɛ nɔ baaya lɛ yɛ biɛ. No tamɔ be ni wɔtsɔ hiɛ wɔwie lɛ, Fotoli lɛ ji be ni, no ji nɔ ni akpɔtɔɔ, nɛkɛ ji be ni afeɔ lɛ, no ji nɔ ni onaa, nɛkɛ ji be ni akpɔtɔɔ lɛ, kpaako, kɛ akpɔtɔ ata, akɛ mutsuru, kɛ agbɛnɛ loo lɛ efutu kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ efee okay. No Fotoli lɛ nɛkɛ ji be ni afeɔ lɛ, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, hii nɔŋŋ ni feɔ niyenii lɛ, mɛni kɛ tsɛ ŋwo latɛ shishi ni la, akagbo, agbɛnɛ mutsuru lɛ hu ma nɔ, nɔ fɛɛ nɔ yɔɔ jogbaŋŋ, nɔ fɛɛ nɔ yɔɔ jogbaŋŋ. No wɔyɛ Nyankɔmle pee lɛ naa ni afee kusum ni akɛbaatsi ŋshɔnaa kɛha wulɔmɛi ni akɛbaagbele gbɛ ni akɛbaaye afi lɛ. No ji nɔ ni onaa, Fotoli lɛ tsimɔ ji nɔ ni onaa ni afeɔ. Hii nɔŋŋ ni tai ni amɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Hii nɔŋŋ ni tai ni amɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Wɔtɔ be ni wɔwie lɛ, nakai nɔŋŋ ji be ni kusum lɛ yaa lɛ. Fotoli lɛ ni atsiɔ, nɛkɛ ji be ni atsiɔ lɛ, obaana akɛ akpɔtɔ eko yɛ ka mli ni atsɔ kɛwo mutsuru lɛ mli. Nakai nɔŋŋ ji be ni onaa, no kɛ atsɔ kɛwo mutsuru lɛ mli, ebaatswa. No ahoɔ niyenii jogbaŋŋ, niyenii jogbaŋŋ ahoɔ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ nyɛ yɛ Nyankɔmle pee lɛ naa ni abaaja Nyankɔmle ŋmɛnɛ. No niyenii ni akɛbaaja lɛ, no ji nɔ ni afeɔ ni onaa. No Fotoli, akɛɛ Fotoli, Fotoli lɛ no naa atsiɔ, no kɛ atsi ata, wɔbaakwɛ be ni abaafee lɛ aha, wɔbaakwɛ be ni abaashwane lɛ, be ni abaafee ni akɛbaaha jemawɔji, wɔbaakwɛ be ni ebaaya lɛ. No wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, nyɛhiɛ nɔ, wɔyɛ Nyankɔmle pee lɛ naa ni abaaja Nyankɔmle ni akɛbaatsi ŋshɔnaa kɛha wulɔmɛi ni ebaagbele gbɛ kɛha Hɔmɔwɔ afi lɛ mli. No wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiikwɛ be ni niyenii lɛ gbɛjianɔtoo yɔɔ aha. No Fotoli lɛ, no onaa yɛ la nɔ. Nɛkɛ ji be ni atsiɔ lɛ, kɛ onako eko da, ŋmɛnɛ, ɛhɛɛ, ona be ni atsiɔ Fotoli aha, akɛ mutsuru, kɛ sabolai, kɛ akpɔtɔ ma, ofainɛ, mɛni ji akpɔtɔ? Akpɔtɔ mamu. Mamu. Aha. Akpɔtɔ mamu. Akpɔtɔ mamu lɛ yɛ ka mli. Akpɔtɔ mamu lɛ yɛ ka mli. Ona akɛ shi enɛ ji mamu ni akɛtsi kokonte shi. Ni akpɔtɔ lɛ. Abele. Abele. Ni afɔko. Ni afɔko. Ɛhɛɛ. Ni agble. Yes. Ni agble. Yes. Anɔ no ji mamu lɛ. Oh, okay. Okay, no lɛ ni abele. Ɛhɛɛ. Gbiŋ. Ɛhɛɛ. Abele gbiŋ ni agble. Ɛhɛɛ. Aha, ni akpɔtɔ. No kɛ okwɛ, niyenii ni ahoɔ kɛ okwɛ, ɛhɛɛ. Enɛ wɔ modern day niyenii lɛ, makwɛ gbɛ ni wɔkɛbaaha lɛ shi. Ona akɛ niyenii lɛ hiɛ yɛ fɛo waa. Mitsɔɔ akɛ niyenii ni ahoɔ, niyenii nɛɛ ebaaŋɔɔ waa diɛŋtsɛ. Niyenii ebaaŋɔɔ waa diɛŋtsɛ. No abele, akpɔtɔ, abele gbiŋ ni agble, ni akpɔtɔ. Akpɔtɔ lɛ light, akpɔtɔ lɛ thick. Ni mutsuru lɛ kɛ sabolai lɛ ni ma la nɔ atsɔ kɛwo mli, akɛ ŋoo ewo mli ni ma la nɔ. Wɔbaakwɛ be ni abaafee lɛ ni nɔ fɛɛ nɔ baaye emuu. Kɛ otsi ni abu shi lɛ, sane baabɔ, lɔ kɔbɔ lɔ jogbaŋŋ. Nɔ be nɔ ona kusum lɛ nɔ ji nɔ ni ato, bianɛ atsi foto lɛ. Ago, ime yabi. Baaye ŋkai, mɔ baakwɛ nɔ ni baaye. Ago. Ŋmɛnɛ Jufɔ. Okplejeŋ Mawu. Akɛ ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ, obɔ nɔ fɛɛ nɔ gbe naa, dani obɔ adesa. Obɔ kusum fɛɛ kusum, akɛ kɛ be eshɛ, akɛ kusum lɛ be kã kɛ shi, fɛɛ mɔ yɛ gbɛ ni eto ekusum. Be ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ, wɔba, ni wɔŋja Nyankɔmle. Loo no nɔ wɔdamɔ kɛ wɔgbe naa akɛtsi ŋshɔnaa. Wɔkɛ nyɛba, baana wɔ yɛ biɛ nɛɛ, Yehowa. Enɛ wɔshi wɔdamɔ. Wɔŋbi wala kɛ jɔɔmɔ kɛjɛ odɛŋ. Ni oye obua wɔ. Okɛ wɔ aje shishi. Okɛ wɔ agbe naa. Kɛji onyɛ okɛ wɔ gbe naa, shidaa ni sa. Okɛ wɔ ada, okɛ wɔ aŋɔ adu. Yɛ Tsɛ kɛ Bi, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛi amli. Amen. Amen. Ago, Niimɛi kɛ Naamɛi. Ago, wɔsɛɛ jemawɔji fɛɛ kɛ wɔhiɛ jemawɔji kɛ koji jemawɔji. Kɛjɛ Obutu kɛyagbe Laŋma, kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Shula, kɛjɛ Shula kɛyagbe. Naa, wɔtsɛɛɛ nyɛ yɛ fɔŋ nɔ, shi wɔtsɛ nyɛ yɛ omanye nɔ. Akɛ gbekɛbii ji wɔ kɛ wɔnaa fufɔ sa. Akɛ wɔba ni wɔtsi ŋshɔ naa. Akɛ kɛ nyɛbaana wɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔje kpo. Wɔje kpo. Wɔba wɔtsi ŋshɔ naa. Kɛ be shɛ, wulɔtsɛ kɛ saji nɔ bi. Abatsi ŋshɔ naa. Wɔyɛ daa naa akɛ shi naa yɛ, naa yi. Naa yɛ, naa yi. Ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ, naa wɔje kpo ee. Akɛ wɔba wɔtsi ŋshɔ naa. Akɛ kɛji wɔnyɛ wɔtsi ŋshɔ naa, be wɔ shɔ abaakɔ wɔ mli. Koni enɔ so ɛ naa kɛ wɔ wala bi agbɛ. Naa kɛ abule shɔ. Kɛ anyɛ abule shɔ. Jeee ŋshɔŋ bi, jeee gbɔmɔ adesa wɔkɛyɔɔ sane. Shi ŋshɔŋ bi wɔkɛyɔɔ sane. Wɔya naa baaya naa mɛi naa baayi gbɛ naa kɛya. Naa gbɛ nɔ ajɔ kɛha amɛ ee. Omanye afee kɛha amɛ. Efee naa mashɛ, naa mɛi kɛ kpaa baawo nu lɛ mli ee. Ŋmɔtɔ mli jio, tɛ nɔ jio, naa loo naa tawɔ ji tsile. Efee ni eyɔɔ, nyɛgbala lɛ ni ehiɛ afee kɛba. Ee, Nuumo Nyankɔmle kɛ oshishibii. Nii Gao, Nii Nadu, Gboŋa, Sable, Soga, Gletsa, We, Ahunu, Praye, Abosu, Kofi, daa ni wɔha nyɛ nɛɛ. Wɔtsɛ eko wɔbaashi eko. Ni wɔtsɛ nyɛ, nyɛmɛi wɔle nyɛgbɛi wɔtsɛɔ. Nyɛtsɛ akɛ nyɛshishibii fɛɛ kɛ gbɛ ayi. Wɔshwie mɔ ko. Shi nyɛtsɛ amɛ fɛɛ, akɛ kɛ eshɛ mɛi komɛi anɔ, nyɛyashi amɛnɔ. Nyɛ hu eshɛ nyɛnɔ, naa nyɛbashi nyɛnɔ, naa kɛfee kusum lɛ, ni kunimyeli afee wɔnɔ. Wɔnyɛ kekle nyɛbanu eko nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Ee, Nyankɔmle, bo oshi wɔdamɔ, obi eshɛ. Abaaja bo. Koni atsi ŋshɔ naa, otsi ŋshɔ naa ŋmɛnɛ. Akɛ otsi ŋshɔ naa. Lɛ nu ɛ sɛɛ, abaakpa bo gbɛ. Akɛ ŋshɔ blemɔ, abaana lɛlɛ, abaagbe lɛ mli. Kɛba kɛ aba kɛ aloo la nu eje gbɔmɔ adesa la. Shi ŋshɔŋ bi wɔkɛyɔɔ sane. Wɔŋkpa bo fai. Ni otsɛ, okɛ owebii lɛ fɛɛ, ni kɛ wele yawu lɛ, nyɛnyiɛ amɛhiɛ kɛya. Enɛ mɛi shɛ naa mafo kpaa hu lɛ, nyɛkɛ amɛ abote anu lɛ shi, efee nu lɛ ko yɔɔ, nyɛgbala lɛ kɛba. Kɛ afo kpaa amɛha, kpaa tamɔ tsatsu ha asikli lɛ. Ni amɛtsɛ amɛshia aahu ni amɛkɛɛ akɛ shi eto amɛ. Kɛ abaaba, ni anyɛ akɛba. Wɔŋkpa fai, wɔbɛ hewalɛ, nyɛyɔɔ hewalɛ, nyɛji kɔɔyɔɔ bii lɛ. Nyɛyaa nu mli nyɛba, nyɛ nɔŋŋ nyɛnyiɛɔ kɔɔyɔɔ mli, nyɛyaa kpo nɔ, nyɛyaa kooyi gbɛ nyɛba, nyɛgbala mɔ fɛɛ mɔ, ni kunimyeli, ni wɔkɛtsuɔ nii nɛɛ, efee omanye kɛha wɔ, nyɛkaha ni wɔhiɛ ashwie shi wɔhiɛ abua. Wɔŋbi jɔɔmɔ, hewalɛ hu kɛha wɔ gbɔmɛi ni wɔba wɔtsuɔ nii nɛɛ fɛɛ. Mɔ ni baakɛɛ, edamɔ sɛɛ, ni ebaakɛɛ, gbekɛbii nɛɛ, naa, mɛnɛmɛi, naa, nyɛkɛ amɛ nyɔɔŋ. Nyɛkɛ amɛ leebi, nyɛkɛ amɛ shwane, nyɛkɛ amɛ gbɛkɛ. Mɔ ni baanu awo mli akɛ shi, ao, lɛɛlɛŋ gbekɛbii nɛɛ, nyɛbɔa mɔdɛŋ, nyɛfua lɛ kɛwua nii mli. Maŋ nɔyaa wɔtaoɔ ee, shi wɔgbeee maŋ, wɔ wɔŋtao maŋ nɔyaa. Bɔ ni afee kɛ atsɛ wɔ, atsɛ gbɛi, atsɛ akɛ tɛtɛ aloo nu lɛ tee shi akɛ, Kpo. Kpomɛi. Ee. Oyi. Naa, wɔha nyɛ tsulɔ ee. Eya ŋu ni wɔha nyɛ nɛ. Nyɛbaye nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Anyɛ ko, nyɛfo wɔ ya fã baya maŋ mli. Tswa, omanye aba. Wɔnyiɛ fɔ ji ana ee. Wɔbashɛ. Yɛ kome naa. Wɔ daa ni wɔkɛha nyɛ nɛɛ ee. Yɛ mɛi fɛɛ, fɛɛ nyɛba ni mɛi fɛɛ nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Kusum wɔtsɔɔ ni efee kunimyeli kɛha wɔ ee. Efee kunimyeli. Kɛ akɛ ŋshɔŋ biɛ mɔ, kɛ akɛ ŋshɔŋ bii, ebiɛ ee, ŋshɔŋ yi, tsɛ ya bi kɛ bi bi fɛɛ, asha fɛɛ kɛba. Asha fɛɛ kɛba. Ni jɔɔmɔ, kɛ wala, kunimyeli afee wɔnɔ. Tswa omanye aba. Nyɛbawa jeŋ kɛ sisa jeŋ fɛɛ, nyɛnyiɛ ni wɔha nyɛ nɛɛ ee. Nyɛbaye eko ee. Mɔ fɛɛ mɔ abaye eko. Mɔ fɛɛ mɔ abaye eko. Wɔha nyɛ tsuru ee. Shi nɛɛ mɔ tsuru mɔ lɛ kpakpa. Wɔha nyɛ kɛ mli loo fɛɛ. Wɔha nyɛ loo. Wɔha nyɛ tsuru. Eyi anu ni wɔkɛha nyɛ nɛ. Nyɛbaye eko. Mɔ fɛɛ mɔ, nyɛtsɛ ni fɛɛ ni fɛɛ nyɛbaye. Nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Wɔbi jɔɔmɔ kɛ wala. Kɛjɛ wɔmɛi wɔtsuɔ nɛɛ, nyɛfɔa wɔhe afɔ ba. Koko akatswa mɔ ko, akatswa mɔ, koko etswa akatswa lɛ. Tswa omanye aba. Wɔkɛ mɔ ko mɔ ko bɛ sane, wɔkɛ mɔ ko etɔɔ maŋ sɔŋŋ. Ŋshɔŋ bii pɛ wɔkɛyɔɔ sane. Ekɛɛ naa yɛ, naa yɛ. Naa yɛ bo soo bo. Naa bo wɔ bo wɔtsɛɔ nɛɛ, akɛ ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ, naa wɔtsi ŋshɔ naa yakpo. Nɔ shɔ ni ji wɔ, wɔya ni wɔkɔ wɔ. Enɔ soo ebawo maŋ gbɛ. Naa ya naa asha tsule naa kɛba fee kusum. Naa jɛmɛ wɔji kɛ wɔmaŋ sisaji fɛɛ. Mɛi ni sumɔɔ eko abaye, mɛi ni amɛsumɔɔ wɔtsi mɔ ko. Gbɛlɛ bua jɛ loo kɛ osumɔɔ mɔ ko etsi. Akɛ ŋshɔŋ bii yɛ, ŋshɔŋ bii. Yɛ amɛ anu wɔbɛ yɛ, jɛmɛ wɔji kɛ sisaji fɛɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ yɛ fɔŋ naa, wɔ fɛɛ yɛ maŋ yɛ naa. Naa wɔkpa nyɛ fai. Wɔya kɛ tso yɛ naa ni ya wɔ. Jɛmɛ wɔkɛ ya de wɔ naa ya. Naa, koko akatswa mɔ, koko akatswa mɔ. Efee naa baayi gbɛ naa ya, efee naa baashɛ, naa baakɛ ŋgo ni mɛi, ŋgo jɛ jɛ naa ya lɛ, enyiɛ, enyiɛ. Kpa mɔ ebo, enyiɛ mɔ. Baakɛ kpa wɔ mɔ ebo. Ŋgo amɛha, kpa tɔmɔ, jatsu wa si kle. Kɛ wolo bɛ naa ko, ekɔ, ena ko wa kɛ shi lo. Wolo ni ekɔ, ni asha ni lɛ lɛ ayi ogbɔ, kaba naa loo la, yɛ gbɔ ma le sala, sɔbi, sɔbi, ala, ni tue, ni tue, ni o tue, o ni tue tɔ, bɔlɔ kɛ yi, abi, abi, fɛɛ, shika, shika, kɛ yi wa fɛɛ, wɔsha fɛɛ, koni wɔkɛba, naa, naa, kɛ shi, ko mɛi abule shɔ, naa, amɛkɛ shɔ, ni eba yi, tswa omanye aba. Yao. Wɔsɛɛ, wɔnyiɛ jɛmɛ wɔji, kɛ wɔsɛɛ jɛmɛ wɔji. Sɛɛ, wɔha nyɛ bii ni nyɛbaye, nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ. Wɔkɛ gbɔmɔ adesa bɛ sane, shi ŋshɔŋ bii wɔkɛyɔɔ sane. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ aye eko ee. Jɛmɛ wɔji kɛ sisaji fɛɛ nyɛbaye eko. Wɔmiibo wɔmiitsɛ nyɛ. Ni nyɛfɔ wɔhe afɔ ba. Bo nyɛkawo wɔ hiŋmɛi gble. Akɛ naa, abule shɔ naa, ja kɛ lilɛi ba. Wɔmiikpa fai, wɔmiikpa fai kaba. Naa, nyɛya, nyɛya loo ni nyɛkpia. Nyɛya loo ni nyɛkpia. Kɛ atee naa kɛ loo aba. Wɔnyɛ tsu. Nyɛya wɔha nyɛ nɛ. Sisaji fɛɛ nyɛbaye eko. Sisaji fɛɛ nyɛbaye eko ee. Nyɛbaye eko nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ. Ni mɛi ji naa ba tsu amɛ ni naa mɛi ji nyɛ kɛ nyɛ kɛ wɔ, wɔnaa nyɛ, nyɛnaa wɔ. Nyɛ fɛɛ nyɛbaye eko nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ. Wɔmɛi ni wɔba hu ee, nyɛfɔ wɔ fɛɛ wɔhe afɔ ba. Nyɛfɔ wɔhe afɔ ba. Koko akatswa mɔ ko. Koko anyɛ kɛ nine tsɔɔ mɔ ko. Kɛ nine tsɔɔ mɔ ko yi jɛ. Yɛ gbɛ kpakpa nɔ. Yɔɔ lɛ, nyɛmɔ ala wa. Shi kɛ nine tsɔɔ mɔ ko yi jɛ. Yɛ gbɔ fu. Yɔɔ lɛ, nyɛkɛ lɛ, nyɛkɛ lɛ shwane. Nyɛkɛ lɛ leebi. Nyɛkɛ lɛ gbɛkɛ. Nyɛkɛ baatswa wɔhiɛ. Nyɛtswa lɛ jɛ hiɛ. Aiko. Aiko. Kɛ faa, kɛ faa ha bɛ. So I can hear back color there. Black color there. Oh, me. Oh, yeah. Enɔ, agbe nɔ ji, agbe nɛɛ, agbe kusum fɛɛ naa nɔ, agbɛnɛ nɔ ni eshwɛ, abaatsɛ koni mɛi ni yɔɔ biɛ naa baaye eko, amɛkɛ amɛnii baawo mli naa baaye eko kɛkɛ. Agbe kusum fɛɛ naa. Wɔtɔ be naa atsɔ nyɛ awie ee. amɛye lɛ fine. No ji nɔ ni onaa, no ji nɔ ni, no tɔ bi ni kɛ naagbee kusum ni akɛtsi ŋshɔnaa, no ji nɔ ni onaa mɛi ni baaye nɛɛ kɔ amɛye. No kɛ okwɛ biɛ nɔ, onaa akɛ atsi ŋshɔnaa, Nyankomle, ŋmɛnɛ aja Nyankomle, atsi ŋshɔnaa, atsi ŋshɔnaa. Wɔ, abaakɔ wolo ni akɛbaabule ŋshɔ, wɔ abaakɔ wolo ni akɛbaabule ŋshɔ. No ji nɔ ni, no onaa, no ji nɔ ni, no onaa Nyankomle, ŋmɛnɛ aja Nyankomle, ŋmɛnɛ aja Nyankomle. No nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkwɛ Kpone TV, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkwɛ Kpone TV. Subscribemɔ yɛ YouTube, ni o like wɔ page lɛ yɛ Facebook, ni okɛ o notification bell lɛ aŋmɛ on, koni kɛ wɔ post lɛ, onyɛ ona notification ni onyɛ okwɛ video ni wɔ post lɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkɛ wɔ hi shi yɛ Kpone TV lɛ nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.